Buena nueit, me clamo Gab Ferrer. Tiengo 20 anyadas. Soi naixida de Ciudat Quezon. Soi fendo estudios na Universidat de Santo Tomás. Tiengo muitas chirmans. Me fa goyo de chugar, tanyer y ascuitar musica y creando arte. Muitas gracias por ascuitar-me. Rasmia contra o coronavirus. Buena nueit, me clamo Shane, tiengo 19 anyadas. Soi naixida de Malolos, Bulacan. Soi fendo estudios na Universidat de Santo Tomás. Tiengo dos chirmans. Me fa goyo de veyer o Netflix. Muitas gracias por ascuitar-me. Rasmia contra o coronavirus. Ola, me clamo Jamie Dimapilis. Tiengo 20 anyadas. Tiengo tres chirmans. Soi naixida de Ciudat de Manila. Soi fendo estudio na Universidat de Santo Tomás. Me fa goyo de viachar, vier Netflix y escuitar musica. Muitas gracias por escuitar-me. Buena nueit, me clamo Liana Isabel Salazar, tiengo 19 anyadas, soi naixida de Manila, Philippines. Soi fendo estudios na Universidat de Santo Tomás. Tiengo dos chirmans, me fa goyo d'estar con os amigos, veyer Netflix, ascuitar musica. Muitas gracias por ascuitar-me. Rasmia contra o coronavirus.